Bone hitu jaik be pe'ang main towe songke. Mar main ukir lite ga, ukir one mata duk tanung songke e. Hitu, Pa. Oh, gitu ya. Bebas ya. Pande adi akte e. Hitu, Pa. Tadu loke kaba hio bone hio, panggal ho'o. Kemudian ma ita laku e, Amang, so'ot wiwir one muka ke. Ta baru rupi ta, apa? Tubi rapa. Tubi rapa e. Tubi rapa. Tubi rapa, tubi rapa situ masang. Ai temangan, kawe temangan gitu. Kemudian, cala nganceng tombo kole lite, Amang Gaba e. Apa taung fungsi dari masing-masing apa situ? Misalnya nggiling, apa guna? Ai nggiling ho kut te tadu ranga, tadu weki, ranga, tengu. Ta'ang. Ci pe ta'ang. Kupe apa agang ho'o ga, kut te cipa larik. Oh, gitu ya. Tiba toda ho. Oh. Semboren tiba apa ho, nggiling ho. Ai sama ne watang ora. Ngora hak hitu bua. Berarti tu'ung tarian caci ho'o e. Tarian caci dite memang tunjukkan keberanian. Itu memang. Oh, ite ho toe ma rantang. Karena permisi ta de, dansa data tana lau batu rae. Tradisi dite kole sanda agu caci. Weta co'o. Io, tabe kole, Amang Gaba. Iya, iya. Ai ca kole ata e, maya gua cing dami te luta du laring uwar bakok dite. Iya. Ai do kole lata tombo dite golo, tae lata asi ka'eng dite ga ka'eng. Dite golo cai, ma danong laring uwa, laring reba koe, ata caci Manggarai ho danong. Iya, iya. Jadi nggo ta dise ama ratusan kali, bahkan ribuan kali yang apa. Cala nganceng tombo pengalaman hitu, ite. Co'o keta danong caci ho? Agu one mai nuk dite atau bae dite ga, co'o tara sampe mangan ngasang caci one tana Manggarai? Mungkin tombo lite hitu, agu pengalaman dite la, agu co'o paci dite hitu, tombo taung. Terima kasih. Iya. Ai bo pu'ung wangkan ho ta de, eta mai ise empo danong apa ho'o ga. Karena tradisi dite Manggarai caci. Caci. Dise lau kan, ata dise lau joget ho de. Dansa ho. Agu dansa. Dansa dise lau. Dite ce'e tradisi sanda agu caci. Sanda agu caci. Caci, caci. Hitu tradisi dite ta. Serong dise empo hitu. Serong dise empo hitu. Mbate dise ame, serong dise empo. Mbate na dise empo, hitu ya apa. Memang apa-apa sa bahan de caci so'o? Bahan. Nggiling, agang, koret, Pa. Koret. Poli hitu larik kut caci, kut paki. Nggiling kut ta'ang, agang kut ta'ang apa. Toda agu ta'ang rantang hena weki. Larik ho'o ga kut paki. Apa kole disi pakaian dite ke? Poli hitu, pakaian caci ga. Panggal. Panggal e? Serta panggal, poli hitu rojok ambung bes, Pa. Oh, iya, iya. Poli hitu one na selendang, sapu, apa, selendang sapu eta main, selek deko lewe. Pake da apa? Tapi apa deko, warna deko na lasik? Ai pas benar deko ho te deko bakok. Bakok sebenar agu di'a dite Todo na, dite Todo na deko bakok agu towe ndereng. Towe ndereng. Hitu. Tapi sembarang ho'o ga e. Oh, gitu. Datang dite nga apa. Toe, ngong danong mede ta. Du laring cain, Pa. Ai bo laring cain hitu, deko lewe kat ga. Deko lewe warna? Toe, toe, biasa-biasa. Oh, biasa. Toe ma harus bakok. Toe manga harus bakok. Tara apa musi ho di, ho'o ga pake deko bakok agu towe ndereng, ai dite Todo gitu. Merah putih keta hitu e? Merah putih itu. Ya, tunti bendera merah putih. Itu maksudnya. Hitu tara pake baju. Ndereng, oh, gitu. Agu baju apa, apa ngasang, deko bakok ke agu towe ndereng. Panggal eta segala. Kudut bendera merah putih Indonesia. Toto panggal ho'o ga kut toto rang. Toto rang dite. Oh, itu maksudnya. Ranggala. Rani sa'i panggal ho'o. Rangga pemendeng apa? Ranggala. Rangga. Panggal, rangga gitu. Amu ce'e kut hias apa situ ta. Kut pande lomes, pande reba keta ta, selek pande lomes. Oh, nenda. E, Amang. Cala nganceng pung pisi keta lite bao ngong bahan-bahan caci hio bao. Mungkin tombo lite, Ame, apa ngasang larik hitu, one mai apa hitu? Larik ga, one mai loke kaba. Loke kaba. Nggiling kole loke kaba. Nggiling kole loke kaba. Loke kaba. Oh, gitu. Nggiling toe sembarang. Oh, gitu. Ai toe pa revu ke eme paki nggiling. Loke kaba so'ot, loke kaba so'ot mata. Pari. Eme loke na. Pari. Pari manga mai nga panden, manga apa pande batana. Pande leke hitu kut pande galang balang cau hu'un. Poli hitu ukir, rojok apa, oh, apa, na balang apa na? Apa ngasang hitu? Na leke hitu pa main. Leke, leke apa? Leke, leke pulu mata situ. Oh, gitu. Bongko kamu apa? Poli hitu, eme poli apa nggitu lite ga, manga bongko. Kudut te cau hitu, one cau rehan hitu. Oh, gitu maksudnya. Hitu pake toda ho'o ga, pake du pari, pari one leso e. Pari du. Ala leke. Harus tendi bali, tendi keta. Tendi keta. Tendi keta. Eme nggo ho'o ga, nia pusat ce'e Manggarai dite ho pande dede kapus? Ko neteng-neteng ata nganceng? Neteng manga mbaru-mbaru gendang. Ce'e bila Satar Mese dite ga, Amang? Iya, Pa. Seluruh. Oh, seluruh. Oh, nganceng taung. Manga mbaru gendang, manga situ. Oh, gitu. Manga taung. Manga taung, manga ata nggepuk kut pande. Eta Todo kali toe manga, bom manga mbaru gendang eta Todo. Niang ho'o ta, niang umum lite. Niang kerajaan kata e. Io. Niang kerajaan hitu. Niang kerajaan, istana keta. Hitu. Istana, istana. Istana, istana Raja Manggarai. Itu emang gendang nite. Ai istana. Paling gong kanang kelite hitu. Itu kan gendang hitu. Ya. Gendang kali neteng beo. Neteng beo gendang. Nah, tapi hitu ga umum, satu hitu e. Ca hitu ga, ca golo, satu. Can kali gendang. Hitu ca golo. Eme ngomong itu to'o do apa? Itu umum sudah itu. Itu, kan. Hitu baru eme. Hitu ge ba rei daku, rei tentang poli bo larik hitu ge. Nah, larik ge, kemudian gagang ger musin ga untuk pate caun ge? Haju apa so'o apa, pering, apa, gurung, gurung, haju gurung. Oh, haju gurung. Wolet hitu. Gurung. Gurung. Pande apa keta si? Pande riong nggitu, pande apa keta si? Tuh, pande lengkung. Ngong larik hio, betul? Oh, lo larik de, tombo caca. Larik, pande gagang apa, apan pa? Cau, gagang. Pate cau, gagang apa? Haju bonen ge, anak. Haju bonen ga. Loke kaba kole pe'ang main apa? Oh, wolet. Haju apa laseng bonen? Haju ngampur, tadi haju apa, kukung so'o, kukung situ, oh, nggitu. Seperti keras. Betul. Haju ngampur situ. Eme apa ga, rojok pe'ang main ga, pe'ang main apa ga? Tendi one dango caman ga. Eme sampe dango ga, oh, toe nganceng buka kolen. Iya. Jo, jaik kolen ga, jaik le loke run kole, ya. Berarti ya keseluruhan bo larik ho'o ga? One mai hia. Loke kaba. Loke kaba taung. Loke kaba. Nah, itu pertama larik. Kemudian nggiling ga? Nggiling kole. Iya, one mai loke kaba. Loke kaba kole. Hitu cara panden bo. Hitu panden bo, besi be tana ga. Itu tendi ne ho'o terpal hio pa. Iya. Tapi na'a one rehan kut nganceng cau apa ho'on, pande bongkok ga one rehan. Pake leke. Leke nio e. Pake, iya. Kut manga bengkok one rehan. Oh, nggitu. Poli hitu eme dango hitu, letak pada bulat ga? Letak pada bulat ga, ya. Rojok apa, ngasang ceka apa ga? Na'a keliling le wua baling main. Te mahal koto, apa itu kan? Hal pai me lui, loke. Oi. Dari lain amin ya? Sampe umur e. Ngong ata tua so'o, sampe kita nitu nuk dise. Ngukut nggo, harus mie loke apa? Asa japi nganceng? Kaba kanang. Loke kaba kanang. Japi. Tipis loke japi. Oh. Alasan terpilih loke kaba karena tebal. Kimpur. Kimpur. Karena loke japi sampe ko ata mberes. Biret lime, tepu lime one. Ai ongga demper. Harus nenggo buri langsung ngampur. Wolet le iko apa? Ata sembarang kaut nggo ga, kalau senang apa situ? Oh, aslin harus. Aslin harus. Nah, hitu bo poli nggiling ge, ma. Terus ata te telun ga apa hio, apa maksudnya telengkung? Panggal. Lengkung, hiot lengkung, apa lengkung? Agang, campur. Agang. Agang hitu ngasang. Agang hitu ngasang. Memang itu. Itu kok. Terbuat dari apa itu? Lobo pering, apa, lobo gurung, eme toe lobo betong. Lobon. Lobo pering. Ai set nekuki hio. Lobo pering apa? Pande apan nggitu, apan nggitu si. Nggitu pelaku, sampe ranggi keta pisa. Oh, toe ca kanang hitu. Tuh, manga pisan. Pisa laseng ata bae de? Pisa cengkali ranggi? Manga pat, ta de. Oh, pat. Pat. Pat lobo gurung hitu ya, nah, lobo pering. Pat, lima, lorong nganceng caung ko apa. Oh, ini. Oh, harus nganceng nggitu. Oh, iya, nganceng cau le lime. Lorong neka ngangang ko, oh, harus, harus ram nggitu. Aku lihat. Iyo. Ringan apa? Ringan. Untuk bentong geleng gelang. Oh, nggitu ya, apa hitu? Nggitu. Kemudian apa kole si bo? Eme apa hio ga? Panggal hio ga? Panggal kole loke kaba. Loke kaba apa? Oh, e, loke kaba taung. Aku calon eme apa hio? Lungkup ge apa hio? Loke kaba. Loke kaba kole. Loke kaba taung. Panggal ukir, loke kaba. Ukir di'a. Yo? Ukir keta di'a. Bisa dangkang rumus ini ya? Can ger eta, sua bali-bali. Oh, can ger eta, suan bali-bali. Ca ho'on latang te apa na, lomes ho'on. Oh. Ho'o ga rangga kaba pa. Oh, nggitu ya, Pak. Model bentuk rangga ho'on. Baru teong apa sio? Maksudnya ndewir-ndewir. Ata pande ga pintar kalau mau nggitu ga, rojok ga ambung besut na bali. Oh, ambung besut. Hitu hias ga. Loke kaba bone. Ata jaik le apa ngasang, songke, tapi songke kole, ata bone hitu jaik be pe'ang main te songke. Oh, nggitu e? Memang ukir lite ga, ukir one mata duhu tenung songke ya. Oh, songke hitu, Pak. Kan, oh, nggitu e? Bebas e? Pande di'a kat e? Nggitu, Pak. Tadi loke kaba hio bone hio, panggal ho'o. Kemudian mai ita kelak ge, manga so'ot ndewir one muka ge. Tubi rapa ta, apa? Tubi rapa. Tubi rapa e. Tubi rapa. Tubi rapa, oh, tubi rapa situ ngasang. Ai, ata mangan, kawe ata mangan nggitu. Kemudian ca salang juga tombo kole ite, Amang Gaba ya, apa taung ga fungsi dari masing-masing apa sio? Misalnya nggiling pa, apa gunan? Ai, nggiling ho'o kut latang te tadu ranga, tadu wa weki rantang oni. Ta'ang. Cipa ta'ang. Kope apa agang ho'o ga kut latang te cipa larik. Oh, nggitu ya. Tiba todan ho'o. Semborin tiba apa ho'o, nggiling ho'o. Ai, cama neho ata ngo raha. Ngo raha keta bo. Raha. Berarti itu tu'ung, nah, tarian caci ho'o. Tarian caci itu memang tunjukkan keberanian. Itu memang ite ho'o toe ma rantang. Karena permisi ta de, dasar data tana lau batu rajan si. Iya. Tradisi dite kole sanda agu caci hitu. Weta co'op hitu. Memang pintar ata tu'a danong, bom lalu sekolah ata. Jadi laseng ne, eme caci hitu ge, Amang, ata pisa cengkali ya, apa, eme turun arena tari melaju. Eme rame apa? Ca regun kali ko, ca pasang kali? Nganceng telu. Sua nganceng. Oh, sua. Sua salang istilah. Sua salang. Salang nganceng. Telu salang ko? Telu nganceng. Pasang cengkali, Pak. Pak, cengkali apa, Pak? Oh, gitu. Dan itu yang kita taang gitu. Pak, beda-beda apa sih? Beda-beda tempat sih. Beda-beda. Misalnya le, lawa, segala macam. Dia malah bini te main kole. Oh, gitu. Telu salang kali. Jadi ya. Eme dola apa? Oh, eme tergantung. Toe mangai. Oh, ca pasang kali. Oh, gitu. Jadi ya, tembong ke gendang harus, gendang harus ikut irama. Toya jikira. Toya sangga betak. Jikir-jikir. Gitu. Eme nggo'o gaya. Dere ga, lik de tembong. Oh. Aku senget dere kali. Gitu. Eme ikut dere ga, lik tembong. Lik tembong. Kau cokon dengan tong dere ta. Begitu selesai ya dere ga. Selesai dere, tembong kole ga, jikir kole. Tembong aku jikir. Nggorong kole hia, so, perta, hitu sudah hemong bo. Tombo nggorong. Nggorong kole, weh. Nggorong hitu sih, bo. Pada ya. Nggorong. Apa kita te manga gaya kat kole. Hitu ya, bahwa tentang bahan situ, ya, Amang Gaba. Lut pengalaman dite. Ya. One mai pengalaman, pu'ung dari uwa na turun tua, bisa ratus kali kita dalam manga. Toe kat bilang. Caci. Toe kat bilang. Toe kat bilang. Toe kat bilang. 1000 kali kira-kira. Ais. La bo kampung. Le anak tua te co'o, ata undang lata kami udah nu. Nia kat benta ga, Pak. Apa paci itu? Hitu paci daku danong, ngo ga, ngo paci, Pak. Apa ngasangn? Bintang Tujuh. Bintang Tujuh? Bintang Tujuh Reba Gulung. Bintang Tujuh Reba Gulung. Reba Gulung. Wih, itu paci dah. Wih, mana? Eme sempung pahar bae lata ta, bae lata ta. Bae lata di Gaba hitu. Oh, eme berarti hitu, eme caro ngasang danong hitu. Oh, Bintang Tujuh, ya. Bintang Tujuh hitu. Toe manga siap pakian kaku danong, minggu prite ya, ngo nonton caci. Pada mbeko kat, lan deko siap. Iya, iya. Kan panggal te lata, deko te apa, pakian lata, bae pelatun ko deko. Oh, Bintang Tujuh. Iyo, iya. Bintang Tujuh Reba Gulung. Toe te co'o. Oh, enggak te main-main. Oh, weh. Reba koe laing, umur 14 ga kudu itu. 14 mulai. Hei! Nggo'o, sekelu dan lu. Ai. 14. Ai. Toe te co'o hitu, di tamat SD kan. Ai, sekolah tua apa danong. Ih, luar biasa, ya. Umur 14. Bakat ko apa ngasangn? Bakat ko apa ngasangn? Ah, memang. Ise ema dite main kole gitu. Ya. Ise ema dite, empo ko, itu main, one sejarah apa? Ata bakat caci kole. Bakat caci. Berita apa na? Gulung kat ai. Wih. Hitu te co'o. Bintang Tujuh Reba Gulung, ya. Hitu, sip. Nitu kat bo intin buat pengalaman situ, Amang. Jadi, ya, sudah toe kat nganceng bilang kat danong. Apa kampung kat, nia kat manga rame nitu. Undang kat lata. Te pelani undang kole. Undang kepala apa? Berkati saya Frans Kufa, ngo kami laing apa koe. Bokak dere kole ite. Dere, aduh, dere ai. Ai te pian dere leso ho'o, ai pake musik, asep te bos. Oh, dere kole, lepain dere, oh. Du ka'eng ce'e Pomparan ga, cala manga kole ganti paci. Kau itu Bintang Barat. Hah? Eme mai, lumayan, paci Bintang Barat. Bintang Barat. Reba. Reba Pomparan. Oh, hitu. Dua eta ka? Bintang Tujuh. Bintang Tujuh, Reba Gulung. Reba. Sudah Reba Barat. Bintang Barat, Bintang Barat. Reba. Anak Pomparan. Anak Pomparan. Oi, Amang, mantap. Cala manga koe toing titong dite te uwa leso ho'o koe, kala caci situ. Co'o keta mungkin manga ya, Amang, toing titong dite situ latang te uwa leso ho'o. Co'o ya, harus tuh, pikir lomes-lomes danong ko. Eme ngo caci. Toe sembrono kaut. Oh, olo to, kata dia, oh, gitu. Toe, toe. Bom semua mbaru te mesen. Harus harga, harus gendang datang. Oh, co'o bentuk na hargan? Ai, ngo dite, ini ngo dite, harus olo ya, ngo one gendang dite. Oh, lonto. Harus lonto cama agu ise. Mai one mai gendang dite po ngo selek ite. Oh, neka mai kat one mai. Neka mai kat ngo selek, ai. Ngo dengan empo data, empo dise da beo hitu, nia main atau. Oh, hitu kole ca. Harus olo lonto gendang. Olo taung sangged acara. Tae anak, toe te co'o. Toe, toe. Yang penting ngo di apa? Lonto kat, lonto kat, lonto, diskusi. Manga ngo di selek dite. Oh. Selek one mai. Memang perlu manga repang kole ya? Toe marepang. Lonto kan? Lonto kan. Bae le sempur hitu kan. Udah ayat aku. Lonto one mbaru gendang. Mbaru gendang. Lonto. Permisi bo, ma, darem data pecicaci dan. Co'o eme nggo ge, amang, eme hitu bo, eme pande ma mbaru gendang? Co'o eme ngo pande neho pande rame-rame one kantor-kantor? Harus olo mbaru gendang hitu. Lingkon, iyo, lingkon, iyo hitu. Oh, nggitu ne. Harus, macam sale hitu, harus mai le mai Narang. Oh, nggitu na. Oh, nggitu. Mai le mai Narang. Mai le mai Narang. Oh, nggitu. Narang, gendang Narang sili sale. Oh. Itu tara co'o ite. Dia kesakit ya. Ai rantang calang laing te ka'eng kuli ne. Oh. Hia apa hitu udah nunggu mane mai? Ya. Gendang Tal ise. Gendang Tal. Gendang Tal te ngaran. Gendang Tal. Ise Morus. Luar biasa. Apa, Paka, Paka sih. Paka. Gendang Paka. Oh, te yang Paka. Jadi ya, hitus bo toing lite, toing latang te wale so'o bo, juga lestarikan Iya, iya, tradisi caci adat Manggarai. Ini kan bo lu kat, poli hitu macam apa nih kan, macam nih ditenung. Sangged pande. Karena permisi danong kan one mbaru gendang. Mbaru gendang, oh, mbaru gendang. Oh, mbaru gendang. Lalu baru bisa lamber nohon be le hitu papan gendang. Gendang. Gendang di Sumba. Bas. Oh. Ai, gendang cama neho dite apa? Gendang dite hitu. Lolo penggerita. Landing nggo'o kat danong tera bear. Yo bo ga, toe lelo tan ba. Betat toe lelo apa, selam nama merah. Oh, tera bear no'o mai. Baru dong ise Maket ise ga. Eke sa eja piso da. Iya. Woe pe Sumba Holis ya. Oh. Agu apa hitu? Agu Todo dite. Baik, sudah, terima kasih ya, amang. Iya, iya. Terima kasih ya, lah, tentang Yo, tabe leso, amang Gaba. Iya. Ya, nisang keta nai daku bo one leso ho'o nganceng cumang ite, lonto ganda, lonto cama ce'e teras mbaru de ema Nikolaus. Manga ca sua rei dami a, amang, lut pengalaman dite. Iya. Apa ata mopo bae agu pecing dite, lut tradisi apa danong dise empo danong, ata tu'a dite danong, suka eme cekeng, weling apa situ, weling hama situ, misalnya lawo, apa, hama ne apa? Lawo, pusu. Pusu, apa, do apa? Kata te penyakit. Cala manga pengalaman dite, agu kawe daku, amang, kawe agu ite, co'o tombon pa. Ya, mungkin nganceng tombo. Iya. Silakan. Yo, te ai ata tombo, amang, tombo, iya. Tombo hio kat bo, mau. Ya. Daku danong lite te, pisa musim wa Kembok. Wa Kembok, ya? Pat musim toe manga akon. Pat musim. Co'o hitu, pengaruh. Pengaruh lawo situ. Terus te ga, aku ga rei hi ka'e Lipus. Ai ise laseng ngo napat depang. Napat. Napat ngo wa, mai tegi sa apa. Iya, iya. Motan tegi apa seng maja le kua. We ka'e Jan ga. Nia wan wareng nu'u wa danong sebelum ngo wa apa dite. Ngo tapa satar dite. Nia napat apa, nia wareng nu'u. Oh, wareng. Hitu wa Kembok danong. Co'o wareng ho'o ta, ema? Wareng, maksud tempat te tombo. Persembahan. Oh, persembahan. Oh, nggitu. Persembahan hitu, hitu ata tombo lami kamping ata lami tana hitu pe. Lami agu riang. Lami agu riang tana hitu. Pasang, ya, ise Jan a le Gurung. Gurung wa apa? Gurung wa. Sawa. Ciberde. Oh. Terus ka'e, nggih. Baru ka'e. Hitu kan aku tombo ho'o kamping hia. Iya. Masa kali aku, hitu pikiran aku, iya. "Ole, mata kat ge." Pisa musim ho'o ga toe manga apa, toe manga ako woja so'o. Pas ge te, seduk daku ge teti ruha. Ngo le Gurung, ngo toi de ka'e hio. Tombo laku le. Co'o tombo? Kawe kita cara tombo hitu. Co'o di? Yo, mori. Ai danong ise empo ata nuk kut mai napat. Nu'u tombo dise a. Kut teing hang kamping meu mori ce'e tana ho'o. Hitu tara nggo'on ga ise danong, gitu ngo napat dami leso ho'o ga. Losing darem tuka. Ya. Ami ho'o ga kawe te nganceng ho'o ga, ole. Hang le hama keta taungs dami woja pat musim ga. Kudut hot lima musim ga, hitu tara, mori, mai daku, mai tegi kamping ite. Meu mori ngara tana ce'e. Oh ite, ngger lau uma daku ite. Oh. Lau laku te a. Tuak. Tuak hotung. Oh. Tapi ata tombo di ho'o. Oh, tombo hitu. Cau bon. Cau bon di ho'o. Tapi ite harus lorong aku lau. Apa waktu cau hitu tang? Ruha. Ruha. Ruha apa? Co'o eme pilih ruha ga, ema? Ruha apa ya? Ruha leca ko? Biasa kat, ruha biasa. Ruha manuk apa? Manuk beo? Manuk beo, manuk beo, manuk kampung. Manuk ko sone apa? Toe ai toe. Pas kita bae jelas nggitu tong. Pas cai lau aku ga. Iya. Dek sangged tombo ka be pe'ang uma laku. Yo, mori, meu ngara tana. Cai lau ge, amang. Cai lau, cai lau tempat ga. Hio bo ga ngo apa, ngo undang mene mulai. Ho'o laku undang. Ai ho'o ga poli dade laku a keraeng so'o le Gurung. Oh, ngonda mambal kut mai lonto cama no'o. Kut tombo kamping ite losing ga darem tuka. Wa ho'o ga pat musim ga. Deket manga, deket maretan woja so'o. Hitu tara nggo'on, mori. Ho'o tuak daku. Tombo kamping meu mori ngara tana. Oh, rucun sili Pong Pahar le seluruh Kembok ho'o. Ho'o tuak daku. Porong latang te japi dite. Japi ngong apa sio? Japi ngong hama so'o pa, japi dite. Na'a koe be pe'ang mai tempat lingko ho'os. Hitu kat kali ga, rucun sili, dopo sili tana ho'o jan daku, dam Kembok le. Oh, seluruh apa sili ngampang sale. Ho'o tuak, ema, ho'o. Libing pe'ang koes dite. Hitu bo libing be pe'ang koe mai tempat hitu. Toe tareing. Libing. Toe tareing nggo'o ga, neka pengono toe. Be pe'ang koe, cama-cama kawe hang nggitu. Hitu aru. Ite kawe hang, ami kole kawe hang. Ledo ke ce bana, oka bana situ. Ho'o tuak, ite, toe ta. Poli hitu ga, Mang? Maksud poli apa tuak hitu ga? Tevok kat ite na ai. Tevok. Oh, ko apa? Buka kat betan ko? Buka kat, tevok kat, na'a kat. Oh, toe manga apa? Tevok kat. Tevok kat ta. Tuak ko manga buka pande apa? Buka kemudian baru anal cakang ko apa? Toe, toe. Betok kat laku te na'a batu kat pe main ai te pengala. Na'a kat nggitu. Oh, nggitu. Pesek kat lobo batu. Pesek kat. Pesek kat. Saya pande apa? Oke. Toe, toe. Pesek. Na dong me nggitu, kudut diang te hang li isit. Pas lite ge anak, toe te co'o kole hitu ke pe main. Ite toe te co'o. Neho diang ular sot pina nai nggere wa. Sehingga ngorek ular wa kembok tana kene kabobo. Mama keta le lavos, le ular so'os, lavos. Neho diang ho ga. Sapu de. Toe te co'o te. Uma 15 meter tahan one, tahan one meka me degop daku hitu, tahan hau. Woja telu beka. Pas majar one pas ya jadi aku woja telu beka sudah kerja le hau sua musim, sua musim cekeng kelang. Bere de pertama laku hau, roto ci'e kel diang. Hitu le pengaruh le apa? Lavo. Hitu sebelah bos. Warga aduh poli kat ge jadi ku. Hau woja daku ame me secara celong dan onte mamoran woja telu beka. Itu mangan pikiran hitu daku, de mandi titi tua. Jadi ya, one mai pengalaman dite bo hitu ge ya, Amang Gaba. Jadi ya, berarti ya kesimpulan dite bo, tu'ung imbi lite ya. Memang imbi lite. Karena permisi, itu anak, ite ka'eng lino ho'o. Karena permisi, tentang agama. Sementara danong kan ai baca one Alkitab SD dami danong, dari one mai kelas 3 sampai apa hitu, ai kelas 2 toe manga Alkitab situ danong. Oh, nggitu ya. Cerita kudus ngasang de. Cerita kudus. Cerita kudus ngasang danong. Danong ba telan nggitu. Sekitar tahun pisa hitu dan sekolah hitu? Ai, aku kan sekolah masuk tahun 63. 63. Tamat tahun 69. Hitu soal pelajaran de, cerita kudus. Cerita kudus buku de. Co'o ata bae dite? Hitup lite, sementara tentang mengenai agama ho'o kan du danong kafir. Olo adat. Io, olo adat. Itu betul itu. Adam agu apa, Kain apa? Adam dan Hawa. Adam agu Hawa, anak diha Kain agu Abel. Sehingga hi Kain ho'o ga latang jaga-jaga uma. Tombo dise ende. Jadi aka no. Ai tana ho'o danong tana ata merak. Gara-gara beta to lelo. Itu isit Sumba so'o merak, do boa subala. Mo, mo, mo. Sorry. Itu tara nggo'on ite anak koe, ba toing-toing masing beki anak koet. Neka lelo ko pina ngong nara, nara ngo rona. Aro nang ngong nara asi. Jadi ya hitu ge bo hole so one apa hitu. Jadi ya hitu kita sihama tae. Itu sihama ta mese yang penting. Serang woja-woja dite so'o. Sage da. One bae pande dite. Pusu kole. Demikian itu pusu. One me. So menurut ite me, pande one leso ho'o me niting-niting desa ho'o ge. Io. Misalnya ko pa manga hama agu pas so me pande nggitu kole? Pas pande nggitu kat kole. So harus masing-masing ata ko perlu? Karena permisi, ca golo lonto ta. Permisi lite, ai bom toe manga tu'a gendang. Oh, eme neteng beo ho'o, tu'a gendang manga, tu'a. Lonto ta, cala so itu. Sanggen tau. Komen ruha kat. Atau me alo dua ca golo ge berarti ya. Memang ruha kat sepakat. Yang penting sama ne wa du hitu ta de, maram nggitu kudut masih rame-rame. Mat pande ruha kat kudut rame-rame lah. Oh, kita harus manga kid ta. Manga kin na. Apa ngasang, pareng de. Pareng, pareng. Hanca macam. Eme hanang koe kali hitu hio bo, tapi eme lapo dua, yakin kin lite hitu. Intinya neka tadang agama kalau ta, neka becang agama. Neka becang kin gereja. Neka bampung goga ho'o iting napa ho ga. Tadang. Apa keta gua ngara ta isit, ngara tana kali te nuk mole bahaya. Leso Minggu te lelo bahaya. Hitu akibat kutuk dite leso. Jadi ya hitu ita ite, Amang. Ya, hitu pengalaman. Wulang, wulang pas keta usang senang ya, itu macam situ. Co'o hitu? Oh, sebenarnya. Ai. Lanin le bintuk situ ya. Lanin le bintuk situ. Ata hio bajan daku kudut lako nak ya bapa ki dite agu. Co'o te diang kali nggitu? Sembeng Mori. Co'o te diang kali nggitu? Ai. Mberes-mberes ngaji. Ngaji. Jadi leso Minggu ga. Seminggu. Ledo kerja, neka kerja leso Minggu. Ai hitup dihan. Latang te hian. Latang te hian hitu. Enam leso dite ne. Ya, kerja. Kerja dite ne enam leso. Ka'eng leso ca hitu, latang te maram te ngaji. Nong kudut apa? Naring Hia. Naring Hia leso ca. Naring. Oh, main enam leso dite ga. Dempul wuku tela toni. Dempul wuku tela toni, one leso ca hitu latang te tombo agu Hia Mori. Wali di'a. Wali ko di'a, katanya teing ko sehat kami, teing ko apa. Pada leso hitu. Leso hitu. Toe ho ge. Damang nggitu ya. Sapurat tap leso ho'o, leso ho'o. Amang Gaba, terima kasih banyak. Iya, terima kasih sama-sama. Sangged rebut dite, toing lu titong dite, mompo bae pecing dite luta adat Manggarai ce, ven ke toe bo ya ganda dite du pu'ung du wangkan buga luta pesio hama. Hama-hama. Iya, iya. Hama. Jadi co'o cara weling apa ata serong dise empo, mbate dise ame, ata pande danong mede. Itu tara nggo'on kan, mungkin perlu keta tiba muing kudut damang ding neka pande kole dite sadar ku ga. Ho'o pande daku co'o nais. Jadi te mesen ga naring Mori agu Ngaran. Naring Mori agu. Jari agu Dedek, nggitu kole ya neka hemong kole ise ya. Hemong ke. Ata pang ke coba. Io, io. Hemong. Terima kasih ya. Terima kasih banyak. Terima kasih, tabe. Io. Luar biasa. Ente alim put lebe tombo.